بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ اور اساں ایں ٹائم موجود ہیں جناب بابر تھیٹر تے، اور ساݙے نال ساݙے سرائیکی خطے دا بہت بڑا نام، ملک پاکستان دا بہت بڑا نام جناب شیر محمد اعوان صاحب ساݙے نال موجود ہن، جنہاں نے ماشاءاللہ جیڑھا وی کریکٹر کیتا ہے اوندے وچ او نظر آئے ہن۔ اور اڄ ساݙے نال موجود ہن، اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ وی کریسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ کرونا وائرس دے ختم ہووݨ توں بعد ہݨ جیڑھا تھیٹر اور ڈرامے دے کیا حالات ہن۔ جی السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے وی قلندری؟ جی اللہ دا کرم، شکر تے الحمدللہ، تساں سݨاؤ؟ اللہ پاک تیکوں سلامت رکھے، اساں بالکل ٹھیک ہیں، شکر ہے اللہ سائیں دا، کرم میرے مالک دا۔ اچھا، تساں کیا محسوس کریندے پئے وے کہ کرونا وائرس توں بعد ماشاءاللہ ہݨ تھیٹر کھل ڳئے ہن اور کم دے حوالے نال یا پبلک جیڑھی ہے ایں ٹائم تہاݙے نال کتنی محبت کریندی پئی ہے؟ اصل اچ کرونا نے مطلب ہے کہ کم کوں تاں بالکل ختم کر ݙتا ہے، کیونکہ ہݨ دوبارہ جیڑھے لے نویں طریقے نال جیڑھے لے کم شروع تھئے، حالی اوں طریقے نال تاں مطلب ہے کہ کم کوئی نہیں تھیندا پیا، لیکن اے ہے کہ ایس او پی دا خیال رکھݨ دے باوجود ظاہر ہے ول آہستہ آہستہ جیڑھا ہے نا اڳاں ونڄ کے مزیدار تھی ویسی، اللہ خیر کریسی، جے شروع تھی ڳئے تاں سوہݨا رب کرم کریسی۔ اچھا شیر محمد اعوان صاحب، اے ݙسیسو کہ تساں شوبز دے نال کتنے عرصے توں وابستہ ہو؟ یار میں ہݨ ایویں تیکوں کیا ݙساں، میں سکول دور توں ہی میں کم کریندا پیاں، لیکن ول وی اے جیڑھے لے کمرشل کم شروع تھئے، کوئی 40 ایک سال تے میکوں تھی ڳئے۔ پاکستان دے ماشاءاللہ ڈھیر سارے تساں نامور لوکاں دے نال کم کیتا ہے، کوئی چند ایک نام تہاکوں یاد ہن؟ ہاں کیوں نہیں، میں افتخار ٹھاکر صاحب نال کم کیتے، ناصر چنیوٹی صاحب نال کم کیتے، سلیم البیلے نال کم کیتے، ساݙے ملتان دا سپر سٹار آغا ماجد، اوندے نال کم کیتے، اور نسیم وکی بھائی نال کم کیتے۔ لہوروں جتنے وی اوں ٹائم دے وچ، جیویں سردار کمال صاحب ہن، ایں توں پہلے جیڑھے دور آئے، امان صاحب نال وی کم کیتے، جتنے وی لوگ ہن ساریاں نال تقریباً میرا سب نال مطلب ہے کہ اللہ دی رحمت نال میں انہاں نال کم ضرور کیتے۔ اچھا، تساں کیا سمجھدے ہو کہ ملتان تساں تھیٹر کیتا ہے اور ملتان توں علاوہ پورے پاکستان دے وچ کیتا ہے، ملتان توں ہٹ کے باقی جیڑھے مطلب پاکستان دے شہر ہن، تہاکوں کیسا لڳدا ہے کہ ملتان تہاݙے واسطے تھیٹر بہتر ہے یا باقی شہراں دے وچ وی ایویں ہی لوگ محبت اور پیار ݙیندے ہن؟ نہیں، اساں چونکہ ملتان دے باسی ہیں، ساݙا سرائیکی خطے نال تعلق ہے اور اساں ملتان وی کم کیتے، اور میں اے نہیں کہ اساں ٻئے شہر اچ نہیں ڳئے کݙاہیں یا ٻئے شہر کم نہیں کیتا۔ اتھوں مطلب ہے کہ بھکر دے وچ وی، دریا خان دے وچ وی، چنیوٹ دے وچ وی، اور ایویں ہی پنڈی دے وچ وی، ایویں نال ٹردے آؤ، شجاع آباد تھی ڳیا، ایویں اڳاں ٹردے ونڄو، صادق آباد بڑا کم کیتے، کراچی وی کم کیتے۔ اے جتنے وی ہن، جیویں ساݙے علاقے دے وچ جیویں میلسی ہے اور خانیوال ہے، اے اوں ویلے جیڑھے لے اساں کم کریندے ہاسے، اوں ویلے سرکاری طور تے شو تھیندے ہوندے ہن۔ اور میں ویسے وی ݙو چار این جی اوز نال میرا تعلق ہے۔ میکوں شاید مطلب ہے کہ ہݨ میں او اتنے سارے ناں تاں ڳݨوا نہیں سڳدا کہ میں کیڑھے کیڑھے شہر اچ کم کیتے۔ میرا سوال اے ہے کہ ملتان ماشاءاللہ تہاݙا اور ساݙا اپݨا شہر ہے۔ ملتان دے وچ تھیٹر کر کے تہاکوں اچھا لڳدا ہے یا ایندے توں علاوہ آؤٹ آف سٹی اچھا لڳدا ہے؟ نہیں جی، کم تے جتھاں وی کرو اچھا لڳدا ہے۔ اچھا کم ہووے، جیڑھے شہر اچ ہی ہووے۔ چونکہ اساں ملتان دے وچ ہی کم سکھے ہیں، ملتان اچ ہی کم کریندے پئے ہیں۔ اور ظاہر ہے میں کیویں آکھ سڳدا کہ میکوں ملتان اچھا نہ لڳا ہوسی۔ تقریباً جتھاں وی کم کیتے ہر جگہ ساکوں اچھا ہی لڳدا ہے، کیونکہ اساں اچھے کم کوں پسند کرݨ والے لوگ ہیں اور جیڑھے اچھا کم ݙیکھݨ والے لوگ ہن، او ساکوں پسند کرن۔ شیر محمد اعوان صاحب، تساں ماشاءاللہ سینئر آرٹسٹ ہیوے اور ماشاءاللہ زندگی دا حصہ تساں فن کوں ݙتا ہے۔ جیڑھے اڄ ساݙے نوجوان آرٹسٹ فنکار ہن، انہاں واسطے تہاݙا کیا پیغام ہوسی؟ میرا پیغام اے ہے کہ جیڑھے ساݙے جونیئر فنکار ہن، محنت وی کریندن، کوشش کرن کہ سینئر دی قدر کرن۔ اڳاں سینئر کوں وی چاہیدا ہے کہ اپݨے جونیئر نال پیار کرن، کیونکہ اے کم ایسا ہے کہ اے رب تعالیٰ ہی جیڑھے لے رحمت کرے تاں ہر کم تھی ویندے۔ اور کوشش ایہا ہی کرن کہ یار کہیں دے دل آزاری نہ کرن، کہیں کوں تکلیف نہ پہنچے کہ یار میں ایندے نال مطلب ہے کہ ایکوں میں ݙیدھاں کہ میرا دل لڳے کہ یار ایکوں میں مار گھتاں۔ ایسا نہیں ہووݨا چاہیدا۔ صبر اور شکر ہووݨا چاہیدا ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر کہیں ٻئے کوں عزت ݙیندا پئے تاں سوہݨا رب کݙاہیں تہاکوں وی عزت ݙیسی۔ ہیں حساب نال ساریاں کوں پیار نال چلݨا چاہیدا۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ میرا آخری سوال تہاکوں ایہو ہے کہ تساں تقریباً کتنی ایک فلم اچ کم کیتا ہوسی؟ فلماں چونکہ جیڑھے اڄ کل جیویں ٹیلی فلماں ہن یا سینمے دے فلماں ہن، سینمے دے تاں کوئی میں کوئی ترے چار فلماں کیتن، باقی ٹیلی فلماں بہت سارے ایسے ہن جنہاں دا میں مطلب ہے کہ ہݨ میکوں یاد کوئی نہیں، لیکن او سی ڈیاں تے وی ملدن، بہت سارے فلماں ایسے ہن۔ لیکن اے جیڑھے ٹیلی فلماں وی تھین نا، اے وی سینمے تے وی لڳن جتنے کہ اساں کم کیتے۔ اور ایویں ہی کراچی دے وچ وی میں کتنے فلماں کر کے آیاں، سرائیکی دے وچ۔ اور ایویں ہی خانپور رحیم یار خان والی سائیڈ تے وی میں فلم کیتی ہے۔ انتے لیے والے پاسے، ڈیرہ اسماعیل خان والے پاسے کجھ ایسے سڄݨ ہن جیڑھے محبت کریندن، انہاں نال مطلب ہے کہ پیار ہے، جیڑھے لے کوشش کریندن بھئی یار شیر محمد وی ہووے، تے میں انہاں دا دل نہیں ݙکھیندا، میں نال مطلب اے کم کردا۔ شیر محمد اعوان صاحب، جھوک ٹی وی واسطے تہاݙے کیا کمنٹس ہن؟ آخری ڳالھ اور اوندے بعد اساں تہاݙے کول اجازت چاہسوں۔ جھوک ٹی وی واسطے اللہ میاں اے جھوک آباد رکھے، مولا ایں جھوک کوں چلاوݨ والیاں کوں کامیاب کرے۔ اے چھوٹی چھوٹی کوشش ہوندی ہے، تساں اے کوئی چھوٹا کم نہیں جیڑھا تساں کریندے پئے ہو، لیکن اے کہ رب تعالیٰ تہاکوں عزتاں نال نوازے، اور میرے کوں امید ہے کہ اے چینل تہاݙا دیرپا چلسی ان شاءاللہ۔ ہاں جی ناظرین، بہت مہربانی، شکریہ۔ اڄ ساݙے نال موجود ہن جناب شیر محمد اعوان صاحب، موسٹ سینئر آرٹسٹ ملتان توں، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین، اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔